Daa 24. Yendɔŋ ni niib. N jamii ba te nirɔ tun biit saa baar. Ŋaan biak sii be wunba te ki bi baar paak. Bi bo ni la nɔɔ naar ki tur lu u mɔkir ni, li bo sii sɔa nan wun te ki waas le yɔɔn tan tun toonbiit. Yennu ŋaan naan tee nlee? Li tee nae jɔɔ din jii kanpork binn ki saan bur u kpaab ni, ki li pia ki kpaat ki teen tiik, ki nɔɔnii baar ki lu bi tiat li paak. N ki bann waa yaa biaŋinba-e. Bee ki a di ki nyu nan lampo gaarteeb nan toonbiit dammi? Binba mɔk laafia ki loon dɔkta boori, see binba kaa laafia kɔɔ. N ki baar n tan yiin jirima damm kaa bin teen tuuba, ŋaan biit damm. Ni boor lan we din bi sen liik Yiisa boor ni. N mun saa teen nlee ki maa gaant linba liik ki tee nan u yare? Yennu ŋaan naan kpaatir nlee?